Inyanga indi indayi mulwakhabaka khurerera amakeni khurula khung'ang'aliro ya Western Nyota TV. Lira lyanje ni Elkana Khainga. Muraka mulala khurula mushikwenyi shia Sinoko B mu ward ya Maraka, Webuye East, atsomi weshe ilitwa lubabere balembana mumalwa obabe bang'wetsa. Lekhunyole manyishi khurula khu reporter weru Wilson Shibia Muyanzi. Laban Ndalu alabolanga ari babere mushituo shie chang'aa nende owashe Kevin Simiyu, nalubanzire khulomana ne Kevin nabukula eshilotwa nende khumutsoma mwibeka nishirurira mukwa. Ni rafiki yangu, huwa tunakaa na yeye. Hata tumekaa na yeye siku ya leo. Tumekaa na yeye, akaanza visirani kwa hii plot. Na mimi huwa sikai kwa hii plot. Wakati ameenda, akarudi tena visirani, hata tumekuwa na jamaa anaitwa Ramadhani. Akaanza na Ramadhani, nikamzuia. Ramadhani ndio huyu hata anasikia. Akaanza, nikasema, "Mambo kama mlikombana na Ramadhani, mambo iliisha." Jamaa akaanza tena maneno, nikasema, "Kama wewe umelewa," ama kama unajua anatumia pangi. Nikasema, "Kama umekula vyako, enda ulale." Hata landlord akikuwa hapa, landlord wake. Huyu jamaa akaenda ndani ya nyumba, nikamfuata, nikamweka kwa kofi, nikasema, "Enda ulale." Jamaa kufika kwa nyumba, anachukua kisu. Nikafikiria kama ni jokes tu, ananitunga kisu. Tukiwa na Ramadhani hapa hivi, mama Pesho umekuwa hapa, mkina Machuma umekuwa hapa, na mwenye umekuwa hapa hivi. Tuchakosanako na yeye ati tumekombana na yeye. Tulikuwa tumekaa, huyu kijana ametokea huko, ni kama alikuwa mlevi. Kukuja, akaanza uchokozi kwangu. Nikamwambia, "Bwana, kama pombe umekunywa, enda pumzika. Sisi hatuna uchokozi, sisi hatupikanangi. Tafadhali enda pumzika." Akaanza kusema, "Sasa wewe Laban, wewe ni mtu stupid, ndio unajaribu kuadvise Rama useme ati hiyo ni, mimi ni mlevi. Ati unaambia Rama mimi ni mlevi." Sasa wakaanzania hapo na Laban. Laban akamwambia, "Enda kwa nyumba." Akaingia kwa nyumba na akatoka kwa nyumba. Laban hakumfuata, aliingia kwa nyumba na akachukua kisu na akakuja akadunga, nikiona na macho yangu. Sasa tafadhali, huyu mtu achukulie hatua kubwa. Amedunga mwenzangu, walianzia kwangu na akakuja akadunga yeye. Hata kario Kevin yetete, nabola ari abukure hatua yokhumusoma Laban eshilotwa baada ya Laban okhwanza khumupa. Nikatumia hate speech. Laban hakuelewa. Mimi nilisema, "I hate stupidity." Walikuwa na huyo tu Rama mwenye anasema. Laban akanipiga hapo nje. Laban mimi nimemdungia kisu hapa kwangu, na juu yenyewe nilikuwa nimelewa kiasi, mpaka hata saa hizi. Unaona? Laban mimi nimekaa na yeye, namheshimu, nampenda. So, kama kuna issue yenyewe nilikosea pia, wanisamehe, lakini Laban mimi namjua vizuri. Tulitumia tu hate speech kiasi. Laban namjua, ni rafiki yangu na namheshimu kutokea kitambo. Nimeishi hapa kwa hii land miaka 3. Sababu ya kumdunga kisu, juu mimi yeye pia nimempata hapa akikunywa steam. Mimi pia nimetoka huko, mimi nikikata maji yangu. Kufika huku alikuwa na huyo Rama. Naye mukasa we area ino, Fred Ngano, yenyere abamenyi okhaba injira indayi yokhutatua emizozo badala yokhubukula etsinjira tsinyala khwatarisha maisha kabo. Hii ni area yangu, Sinoko B. Mimi nilikuwa nachunga ng'ombe, alafu nikaitwa na Wanjala Silikhani. Akaniambia kuna mtu ambaye ametungwa mwingine kisu. Kufika, nikaona mwenye wametunga kisu ni Laban Ndalu. Alafu mwenye alitunga yeye, wakasema ati amejifungia kwa nyumba. Alafu wakasema afungue mlango. Akafungua mlango, nikaona yeye, kumbe yeye ni mtu ambaye najua anaishi kwa land ya Mulongo Khisa. Anaitwa Kevin. Mama yake alikufa, lakini baba yake anaishanga hizi matrakta hizi za wrong race. Sasa hapo akatoka, alafu akaanza pengine alitaka kumpika, alafu nikazuia. Hivyo tu. Ni ripoti ng'ang'ara ya Western Nyota khurula mu county ya Bungoma, esie ni Shibia wa Muyanzi. Ijamii ya Bateso mu kaunti ya Bungoma ilalamiche khutengwa khwabo khu bwongosi bwa Bungoma. Ilalamike lwibere mumukutano kwa ripota weru abereyo. Lekhulise manyishi khurula khu ripota weru nali Bungoma. Kama jinsi mnavyojua ya kwamba Wateso, sisi kura yetu huwa hatubahatishi. Kura yetu huwa tunapiga na tunahakikisha ya kwamba mwelekeo ni mmoja. Kama itakuwa ni yule ambaye yuko, ambaye ni county governor, tunaomba vijana, jaribu kukumbuka vijana Wateso ambao wako hapa. Na kama kutakuwa na mabadiliko, yeyote atakayekuja, vijana wetu wana makampuni, wana makaratasi ya kuonesha kwamba wamesoma, wanahitimu kuweza kuwa kwa maofisi pale. Na kama kuna ugawaji popote, iwe kwa national government, tafadhali tunaomba ya kwamba iweze kuwa considered kwa pia vijana wetu ambao wanaishi Bungoma. Kuna only the BTRA, which is led by his patron called Ben Emachar. Yeye tu ndio ako na nafasi ya kutuelekeza kura yetu tunapiga wapi. Because kuna brokers wameingia, wameanza kudanganya waheshimiwa ya kwamba wao pia wana usemi. Reason is wamekaa katika ile ofisi kupitia kwa BTRA ambayo iliwaajiri, that is Bungoma Teso Residents, ndio iliwaajiri pale, iliwapatia nafasi ya kuweza kufanya kazi katika county government. If you want our votes as the Teso community, the BTRA is the system. Lakini kama unataka wa brokers, yes, kuna brokers wanagonga milango zenu day and night, wacha wakule pesa zako. At the end of the day, sisi tunajua kura yetu itaenda wapi, na hatutabahatisha, na hatubahatishi, hatutatishwa, wala hatutarudi nyuma. Kwa hivyo kama ni kuomba kura, kuna BTRA, we are ready to negotiate with each and every politician. Every leader is ready, is welcomed. Tutakaa chini tusikie sera zako. Na kama wewe utaguza roho ya Mteso, wewe utaguza roho ya vijana wa Teso, pia tunaomba slots za nomination. Kwa sababu sisi, we are number 2 after Bukusu in Bungoma County. Na kura yetu, hatutavote tu kwa sababu ya kuvote na turudi nyumba tukae. Tunataka kuona pia sisi tunabenefit in this county government, kwa sababu tunachangia, tunapiga kura hapa na tunawachagua kama viongozi. Kamishina wi kaunti ya Bungoma, Samuel Kimiti, yiunji nende bwongosi bwa NTSA khwelimisha mandereva kosi ka Bungoma. Lekhunyole manyishi khurula khu ripota weru Wilson Shibia Muyanzi nali Bungoma. Siku ya leo tuko na shughuli ya kitaifa ambayo inahusu road safety ama usalama barabarani. Na nia na madhumuni ya hii campaign ni kwa sababu tumeona katika barabara zetu, tunatumia barabara zetu kwa njia ambayo sio mzuri, kwa sababu tunapata maafa, tunapata accidents mingi. Watu wengi wamejeruhiwa, wengine wako hospitali, wengine wamekufa. Na kwa hivyo, kama serikali tumeona ni muhimu tuwe na hii campaign, ndio tushirikiane sisi wote, serikali, madrivers, abiria, watu ya bodaboda wale wanaendesha na wale wanabembwa, tujue ya kwamba hii barabara ni mzuri na pia inaweza kuwa mbaya tukiitumia vibaya. Tukiitumia mzuri, maisha inakuwa mazuri. Tunataka tuzuie vifo. Na kwa hivyo, siku ya leo tumeshikana na serikali na wananchi ili tufanye kazi pamoja, tufanye kazi pamoja, tushirikiane, kwa sababu mambo ya road safety sio jukumu tu la serikali, sio jukumu tu la wale wanaitwa National Transport Authority. Ni jukumu la sisi wote, madriver wale ambao wanaendesha gari kwa barabara zetu, wakibeba mizigo ama wakibeba abiria, wahakikishe ya kwamba wanatumia barabara zetu kwa ustaarabu. Tunataka kuendelea kuhakikisha ya kwamba, tukiendelea, tunahakikisha ya kwamba hata hiyo shinda inatatuliwa. Kwa hivyo, hiyo kamiti inafanya kazi na itaendelea, lakini kile kitu tunataka kuuliza hata madriver wa trucks, wahakikishe ya kwamba hakuna overlapping na wakubaliane na ile mawazo na maagizo wanapatiwa, ili tuweze kusaidiana kupunguza hizi shida, kwa sababu wakati mwingine hata wao wanachangia kwa hiyo shida. Mi nimefika hapa nikakuta kama bado wanaandaandaa hizo chuma zao kuweka kwa barabara. Wakanisimamisha. Kunisimamisha nikawauliza ni nini, wakaniambia sijui mguu imeisha, sijui nini imeisha. Nikawaambia mimi mguu imeisha, hata natoka Mombasa, najua, lakini hapa sina mahali nawezi kureplace mguu nyingine. Mpaka niende Kampala ndio nireplace. Hata matrafiki wote nimepita huku, kutoka huko Mombasa, nilikuwa nawaambia shida yenye niko nayo. Wakaniambia leta madelivery, leta kila kitu, nikatoa nikawapa. Wakaniambia enda upaki pale mbele. Saa hii nimepaki pale, hakuna kitu wananiambia, hakuna chochote. Nafikiri mnaona vile magari zote zimesimamishwa hapa na huko. Sasa hatujui ni kitu gani inaendelea. Kama mtu yuko na makosa sasa anakuja anamwambia makosa fulani, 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 kuliko achukue karatasi na akusimamishe pale. Kuwa na tatizo sana kubwa ya kuumia na maaskari wanakuja huku, mambo na kufanya aje, kushika watu, mambo na license. Mtu kama mtu wa pikipiki, watu siku hizi tumejiajiri kazi ya pikipiki na hatuna license, tumekuja kufanya kazi, lakini unashindwa, unapata polisi anakushika mambo na license. Ukiwa na license yako anakuuliza mambo na reflector, gumboots, helmets, vitu kama hizo, na maybe hujajihami kukuja vitu kama hizo kushikwa kwa barabara. Kubeba customer mmoja saa hii haiwezekani. Juu maybe kubeba customer kutoa hapa, umeona customer mmoja atakulipa pesa cheap, lakini ukiona kama unaweza unganisha wawili watatu, unaona pesa at least ni mzuri, juu ya mafuta na tax venye tunafanya aje, tunalipa. Sasa tunaona at least ya afadhali ubebe watu wengi kuliko kufanya aje, kwa kuweka wawili watatu, at least ndio upate pesa mzuri. Mbunge wa Webuye West, Dan Wanyama, asabi vijana mu eneo bunge yeye khubula khwiyama isiasa yobutobera khurula khu banasiasa. Ameti khubola vijana mu eneo bunge ya Webuye East bare bulimi imbeli. Aboli yaka wa ripota weru Wilson Shibia Muyanzi abereyo. Lekhunyole manyishi khurula khu ripota weru nali Bungoma, Wilson Shibia Muyanzi. Nabola mukhung'ano mulala kwa masika mu ward ya Matulo mu constituency ye Webuye ya Mumbo, omubunge we constituency ino Dan Wanyama yenyire ababukha okhwarakha khurumishirwa nende banasiasa okhurera shayumba mikhung'ano cha siasa. Kwa hivyo nataka kuwasihi vijana mahali popote mlipo, kwamba wacha tufanye siasa ya amani, watu wauze sera zao, omundu ekura niye kumwoyo kwo kwenyile. Ne kaba lialikho biongozi okhokhuwa kumwini, alicho khupe omundu wabene. Nosima kiongozi oyo aba sali wang'ali ta. Ne mala nakhuwa kumwini, luno musame ne lichembe, omuboolele oli kumwini kukendanga ne lichembe. Nono akhuwe lichembe ne kumwini, mala nga namala nokhwikha lichembe, nosamula mumiiba nende mumatore, nomubolele oli iwe khoche khakhupile ekura tarehe 9 kumwesi kwa 8, busa kakandi ke sisyayumba nende endoboyi mukhachamo tawe. Sikila nebalakhupa likuma, huyo jamaa hatakupeleka hospitali, hatashughulika na mambo yako, na hata mwishowe unaweza kuuawa. Amakhuba kano karerekhwo obusiro nende chifu we location ye Webuye, Misiko Barasa. Tunaomba tu wanasiasa ya kwamba kama kutakuwa na vita Kenya yetu hii, hatutakuwa na watu wale mtaongoza. Kwa hivyo tupige siasa mzuri. Wacha ajenda kuongea, ajenda yako ikue mwanasiasa mwenzako. Kwa hivyo my prayer is that tuchape siasa mzuri because that is our democratic right. Na sio vizuri tucheze siasa chafu. Naye chief officer muofisi ya gavana we county ya Bungoma, Isaac Mukenya, abere mukhung'ano kuno, yenyere ababukha okhusitira esikadi siesikura ili banyale khukhupa esikura nende khuchakula viongozi abalayi. Na vijana wetu, kama uko na kitambulisho umepewa nafasi ingine. Usikae hapa, ikifika mwezi wa 8 tarehe 9 kupiga kura tena bado unapiga kelele. Ni nafasi yetu kuhimizana, wamama, vijana na wazee, mwende mshike kadi ya kura, ndio tarehe 9 mwezi wa 8 ukuwe na nguvu ya kuelekeza naye anaweza kuwa kiongozi wako. Nakhandi Mukenya yenyere abamenywa be constituency ye Webuye Mumbo okhuruka etsing'ombe tsiamabere khubunyishi ili banyale khufaidika nende ekampuni yokhulomba amabere yalombwa nende serikali ye county ya Bungoma mu town ye Webuye. Bakhure muno efactory ye kamabele. Bandu be Bungoma, watu wa Webuye, msingoje dakika ya mwisho watu watoke nje walete maziwa Webuye, na sisi wenyewe tuko. Our village administrators and ward administrators, saa hizi ng'ombe yako ikitaka mbegu, tuko na subsidized services. Nocha badala ya kulipishwa 1400 kwa AI, saa chino olipa shilingi 700, serikali ya kaunti inakulipia shilingi 700 extra. Ili we ng'ombe yako ambayo uko nayo upate nafasi ya kupatia mbegu, ikupatie ng'ombe ya maziwa. Nono liaise nende ward administrators, sub county administrators and village administrators watakupatia mwelekeo jinsi ya kupata hizo services. Kabali wabonakho omwana omufubi nakhupa sibi nacha esikulu, namwe omwana omutambi nakenda nasibi khucha esikulu, namwe omwana omulekhwa, mala omwene oyo enafasi yino gavana Wangamati anyolile kumpatia nafasi ya kwenda shule, lazima khusime sili silayi, mala khuyete kiongosi nende maono kenako, ili munafasi ikindi anyole khuyeta bandu bandi bakhenyalila tawe. There are so many things we have done, ata yakhacha mwosipito Webuye, khwalilanga kamalesi, lakini sayi chino kamalesi kalimo. And this Matulo khune babana more than 117 bali khu scholarship ya Gavana Wangamati in Matulo ward. This year bacha khukhola kumwesi kwa 3 kwa 4, Gavana acha khubukula babana 3000 khubara khu Governor's scholarship. Nono efwe khusimanga bandu balikho ne kamani kasi, babana bakhenyalila ta, babana be bafubi, babana be balekhwa. Those are the people that the county government khubira khumaani ka Mheshimiwa Gavana Wangamati baleyetanga. Neripotera ing'ang'ara ya Western Nyota khurula mu. Yako kakhabetsa amakeni khurula khung'ang'arire ya Western Nyota TV. Nakhurera amakeni ni Elkana Khainga. Tsirira khulonda bipindi bieru khung'ang'arire ya Western Nyota TV buli lwosi obe nonyola manyishi. Nako nakhumalira injero yanje inyange niko, owenya amashino akhupa ingoma. Owenya amashino akhupa ingoma. Obe nende inyanga